မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 13 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2025 တူၵ်းၺႃးဝၼ်းလိူၼ်သီႇမူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း တူဝ်ၸႂ်သွင်ပႃး ႁႂ်ႈၵတ်းယဵၼ် ႁႂ်ႈၶႅမ်ႉသႂ် ႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇတူဝ်းတွၼ်း ၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း မိူဝ်းၸႂ်ႉႁိူၼ်း ၽွင်းပွႆးသွၼ်းၼမ်ႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇတွၵ်ႇၸုမ်ႈၶဝ်ႈမိူင်းၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈၸုမ်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်တႆး တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉမိူဝ်ႈဝႃးၶႃႈၼႃႇ။ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢၼ်ၽွင်းလူင် ၽၢႆႇႁႅင်းၵၢၼ်မိူင်းထႆး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵႂႃႇဝႃႈ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်း ၸိူဝ်းပဵၼ်မိူင်းမျၢၼ်ႇမႃႇ၊ လၢဝ်း လႄႈ ၵမ်ႇပူးၶျႃး ပေႃးတေမိူဝ်းၸႂ်ႉၶိုၼ်းႁိူၼ်း ၽွင်းပွႆးသွၼ်းၼမ်ႉ လိူၼ် 5 ပီ 2025 ၼႆႉၸိုင် တီႈၽၵ်းတူရၢၼ်ႇ ၶၢမ်ႈသွင်ၾင်ႇမိူင်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇတွၵ်ႇၸုမ်ႈၶဝ်ႈမိူင်းၶိုၼ်းသေ ဢမ်ႇၵႃး ၵႃႈၽၢၼ်ႇၽၵ်းတူမိူင်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၼၢႆးၽိၽတ်ႉ ရၢတ်ႉၸၵိတ်ႉပရၵၢၼ်ႇ ၽွင်းလူင်ၽၢႆႇႁႅင်းၵၢၼ်မိူင်းထႆး မွၵ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈတႅပ်းတတ်းပၢင်ၵုမ် ၽၢႆႇၸတ်းၵၢၼ်ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း 3/2568 သေ ၽွင်းပွႆးသွၼ်းၼမ်ႉ လိူၼ် 5 ပီၼႆႉ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်း ၸိူဝ်းတေပွၵ်ႈမိူဝ်းသူႇၸႂ်ႉႁိူၼ်းၽႂ်မၼ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇတွၵ်ႇၸုမ်ႈၶဝ်ႈမိူင်းၶိုၼ်း ႁဵတ်း ရီႇဢႅၼ်ႇထရီႇ ၽႃႇမိတ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈၵႃႈၽၢၼ်ႇၽၵ်းတူမိူင်း ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းတႄႇဢဝ် ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ထိုင်ဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 ပီ 2025 ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ပၼ်ဝႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်း 1 လိူၼ် လိူၼ်ပၢႆၽၢၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ထိုင်ဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢွၵ်ႇမိူဝ်းၶိုၼ်း ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၵႄႈလိူၼ်ပၢႆၽၢၵ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇသဵင်ႈငိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၽၢႆႇထႆး ၽၢႆႇမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၵဵပ်းငိုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈတႄႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပူၼ်ႉၵႂႃႇဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 ပီ 2025 ၼႆၸိုင် ပေႃးၶဝ်ႈမႃးၽၢႆႇလင်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈသဵင်ႈငိုၼ်း တွၵ်ႇၸုမ်ႈၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်း ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ တေဢွၵ်ႇမိူဝ်းလႄႇမိူဝ်းၸႂ်ႉ ပီႈၼွင်ႉတၢင်းႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၾၢင်ႉၵၼ်လီလီၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်းဝၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၼိုင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈ DVB တၢင်ႇဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶိင်း တေႃႇၼႄႇ ထရမ်ႉ ယူႇၼႂ်းၵၢင်မၼ်းႁေၵေႃႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈပၼ် မိူင်းရတ်ႉသျႃး လႄႈ ယူႇၶရဵၼ်း တူၵ်းလူင်းၵၼ် တေၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်း၊ တေၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်း တႃႇ 30 ဝၼ်းၼႆၶႃႈ။ ယူႇၶရဵၼ်း တင်းရတ်ႉသျႃး တေၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်း တႃႇ 30 ဝၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးယိုၼ်ယၼ်ဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ တူၵ်းလူင်းလႆႈၸႂ်ဝႃႈ ၵိုတ်းယိုတ်း တႃႇ 30 ဝၼ်း ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶိင်း တေႃႇၼႄႇ ထရမ်ႉၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းသွင်ၽၢႆႇ ဢုပ်ႇဢူဝ်းတင်းသွင်ၽၢႆႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသွင်မိူင်းၼႆႉ ၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်း ၵႂႃႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈႁဵတ်းၼၼ်တႄႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈဝႃႈၵၼ်ၼႃႇ။ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈ ဝႃႈတေၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်း 30 ဝၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း တီႈဝဵင်းၵၢတ်ႇလေႃႉ ၸႄႈဝဵင်းၵၢတ်ႇလေႃႉ တီႈဝဵင်းဢွင်ႇပၢၼ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ဢမ်ႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၼႆၶႃႈ။ ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးႁိူၼ်းယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း ယူႇတီႈဢွင်ႇပၢၼ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း ၽႅၼ်ယၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းႁေၵေႃႈ ႁမ်ႉမႃးၽၢႆႇမိူင်းယၢင်းလႅင်ၵေႃႈ တီႈမိူဝ်ႈ 11.11 ၶႃႈၼႃႇ၊ 11.11 ၶဝ်တႄႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ ၽၢႆႇမိူင်းယၢင်းလႅင်ၼႆႉ တႄႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉႁေၵေႃႈ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်းၼႆႉ ပၢႆႈဢွၵ်ႇမႃးၼမ်ၼမ်လၢႆလၢႆ ႁေၵေႃႈ မႃးယူႇၸိူဝ်း ၵၢတ်ႇလေႃႉ၊ ဢွင်ႇပၢၼ်း၊ တူၼ်ႈတီး ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸႃႉၵႂႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈႁေ ပၢင်တိုၵ်းယဵၼ်လူင်းၵႂႃႇ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၼႆႁေတႃႉၵေႃႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးႁိူၼ်းယူႇႁိူၼ်းသဝ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈမိူဝ်းႁဵတ်းၵိၼ်ၵၢၼ်သင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈပႃး ယွၼ်ႉၼႆလႄႈ ပွၵ်ႈမႃးယူႇၶိုၼ်း ဢွင်ႇပၢၼ်း။ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၵိၼ် ႁႃၵိၼ်ၸၢင်ႈၵိၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵိၼ်ၸၢင်ႈလၢႆဝၼ်း၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၸႃႉၸိူဝ်းမီးထုၼ်း မီးတိုၼ်းလၢင်းဢိတ်းဢွတ်းၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႃႉၵႃႉၶၢႆၶၢႆယူႇၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ မီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ မီးယူႇတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ တီႈဝဵင်းဢွင်ႇပၢၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ တႃႈၶီႈလဵၵ်းမႃးယဝ်ႉၶႃႈ ဢမ်ႇပႃးဢမ်ႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝႃးၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈဝႃႈၼႃႇ မွၵ်ႈ 7 မူင်းၶိုင်ႈ တီႈၵၢတ်ႇသၼ်သၢႆး ႁိမ်းၵၢတ်ႇသၼ်သၢႆးၶႃႈၼႃႇ။ ၵၢတ်ႇသၼ်သၢႆးၼႆႉ မၼ်းတေၵိုၼ်းမိူဝ်ႈပၢႆးၸဝ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၸႂ်ႉလူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆႉ ၶီႇမႃးၵၢတ်ႇမႃးဝႆႉႁိမ်းၶၢင်ႈတၢင်းၶႃႈၼႃႇ ႁိမ်းပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉလၢၼ်းမႃႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႈပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉ ဢွင်ႇသၢၼ်းလၢၼ်းမႃႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈလႆႈၵိုတ်းၸွတ်ႇဝႆႉလူတ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ လူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆႉ ၵမ်းၵမ်းႁၢႆၼႆႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇလမ်းၼိုင်ႈ၊ ဢွၼ်တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆယူႇၶႃႈ၊ ၵမ်းၵမ်းႁၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ဢဝ်တင်းသၢၵ်ႈသေႇ ဢၼ် CCTV ၺွပ်း CCTV ႁၢင်ႈဝႆႉၵေႃႈ ဢဝ် CCTV ၵႂႃႇတိူင်ႇတီႈလုမ်း တီႈပလိၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပလိၵ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇဢဝ် တေဝႃႈႁိုဝ် ပလိၵ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇဢဝ်ဢယေးမၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ပွႆႇပိုၼ်ႉပွႆႇပႅတ်ႈၶႃႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၸူၼ်ၵူၼ်းလၵ်ႉၼႆႉ လိူင်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ပိူၼ်ႈၵႂႃႇၸူၼ်ၼၢင်းယိင်းၼႂ်းပွၵ်ႉပႃႇလႅင်သွင်ၼၼ်ႉ လင်ၵႂႃႇဢလႃးႁေၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇဢၼ်လူတ်ႉႁၢႆၼႆႉ တိုၵ်ႉႁႃၶိုၼ်ႈမႃးၵူၺ်းၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၶႃႈတိုၵ်ႉလႆႈလူပၼ်ၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉတၢင်းပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၼႂ်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၵူၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ ၶူဝ်းၶွင်၊ ငိုၼ်းၶမ်း၊ ၶိူင်ႈလူတ်ႉ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တေလႆႈၾၢင်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းၸူၼ်ၵူၼ်းလၵ်ႉၵေႃႈ လိူင်ႇၼႃႇတႄႉတႄႉၶႃႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆမႃးၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈလူႉမိူင်းလူႉၼႆႉ ဢမ်ႇလီသင်သေမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ် ၾႆးသတိလိူဝ်သေၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇတႄႉၵေႃႈ မီးမွၵ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ၶၼ်ၶမ်းၶႃႈၼႃႇ 1 ၵျၢပ်ႈၼႆႉ 66 သႅၼ်ပၢႆ 30,000၊ ငိုၼ်းထႆး 1 ဝၢတ်ႇ 126 ပျႃး၊ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ 1 တေႃႇလႃႇ 4,405 ၶၼ်။ ၶႃႈႁဝ်းယူႇႁိူၼ်းဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ ပႃႈၼၢင်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းသျႄးၶႃႈၼႃႇ။ ယိၼ်းလီၶႃႈ။